జై సేవ సమ్దిర్కు. ఇ కరుమ్ తోహతెన్. ఇదెన్ చొకోట్ గుర్తురట్ ఇంకె బారితకు బోన్సల గుల్ల లంగా కేస్ సూడ్తను. మేందల్ గుల్ చొహాంత, కైకల్ గుల్ చొహాంత, మాక్ బతయర్ తమాస హేలె తార్సి తార్సి గమ్మత్ ఆసెర్ మంత మింతిర్ కి. ఇచ్చొ ఇదెన్ బెగ్గె గి పుట్టంత, తేన్ చొకోట్ హూడటు. ఇద్ మరతున్ బతల్ ఇదకింగె, ఇద్ మరతును తచ్చికున్ మస్త కొహ్కట్, కొహ్క్సికున్ తేన్‌గ కమ్క కల్పి కీమ్, కమ్క కల్పి కీసికును బెగ్గె బెగ్గె చొహాంత కి అగ్గ అగ్గ మొత్తం నిమెట్ సోకటు. ఉంది జోక సోక్నే మీ చొహ్వల్ మొత్తానికి సోడియంత, గ్యారంటీ సీంతన్. బారితక్ నన్న ఉపయోగించుస్తాన్. నన్న కొన్ని వేలాది మందిత ప్రాబ్లం సొడుస్తాన్ కాబట్టి మీకున్ వెస్సెర్ మంతోన్, లపాంగి నయ్యో. కాబట్టి నిమెట్ ఫస్ట్ యూజ్ కీమ్టు, యూజ్ కీసి తర్వాత మీకు చొకోట్ కరె మాతి కేనే సమ్దిర్కు. వరొర్ అన్నల్ బతల్ ఇత్తకు మోషన్స్‌న నాకు గుల్ నెత్తురు హంజెర్ మంత, తానెందల్ నన్న గుల్ వీక్నెస్ ఆతోన్, నాకు మర వెహ ఇత్తొర్. ఇదెన్ గుర్తురా, ఇద్ బోన్ గి కామ్ సీంత. ఇద్ మర, తేనా సీర్కును కొహ్క్సికును, మస్త దంచన, దంచికును, బేలి వాట్సికును, మూంద్ గోలాం కీసి మింగన. 3 డేస్ మూంద్ గోలాం ఎట్టి పట్టిత మింగ మార్నింగ్. ఖచ్చితంగా నీ 3 డేస్‌నే నీకు హాస్పిటల్ తొ హన్మల్ అవసరం మారు. నీ పట్టిత బతల్ మత్తె క్లియర్ ఆంత. అనికున్ మోషన్స్‌న మాత్రం, ఇదు ఓన్లీ మోషన్స్‌న. మోషన్స్ హన్మలిర్కు ఎక్కువ నెత్తురు హంజె మనంత. ఊరు గుల్ వీక్నెస్ ఆంతెర్ కాబట్టి ఊరుకు ఇద్ మర కామ్ సీంత. కాబట్టి తేన్ గుర్తురట్టు.